Ko'ápe roime hína Katuetépe, Canindeyúpe, ha peteĩ aty guasu ojejapóva mbo'eharakuéra, ou mombyrymbyrýgui, oĩ Yvyra Rovana, oĩ Puente Kyha, oĩ Kuruguaty ha hetave, Salto del Guairágui ha hetave ambue hendágui. Ha rojuhu peteĩ karai guasu ko'ápe, ñaporandúta chupe héra. Mba'éichapa nde réra? Che Cándido che réra. Ha nde réra Cándidonte voi oje'e ndéve? Cándido ha che réra ka'aguy katu Kunumi Rendy. Kunumi Rendy. Ha mba'éicha héra nde rekoha? Colonia Arroyo Guasu, Alto Paraná. Alto Paraná. Sí. Ha mba'e nde reru hína ko'ápe? Ha péa che aju ko'ápe che gueru hína peteĩ teko porã rekávo. Péa la che guerúva che. Teko porã rekávo. Ha mba'e reko hína umi ne rembipuru nde pópe ko'ág̃a ikatu? Kóa che aguereko mbaraka mirĩ, yvyra para, ha akãnguaa, jasaa, péa la che elemento, che rembipurúva péa. Ha'etéma. Ha nde piko ikatu eheja peteĩ mensaje, peteĩ marandu umi ñanerendúvape, mba'épa nde reipota pe guarani reko ha mba'e umi? Ikatuete. Ñahendumína? Jajapóta pe. Ñahendumi nde ayvu. Bueno. Ha che ekapáre la ajeruréva enterovépe ñame'ẽ fuerza ojupe jareko hag̃ua mbarete enterovete, che péa la ajerure. Péa la che mensaje. Néi, aguyjémante ndéve karai Cándido ha kóa jahupíta ikatu hag̃uáicha heta hendápe umi ñande rapichakuéra ko yvy ape arigua nde recha. Che ame'ẽ ndéve che aguyjevete ha che maitei, taneresãi, tanerenyhẽ vy'águi, tereiko porã akóinte karai Cándido. Upeichaite. Néi.